करंजी लेक जाएगा, करंजी लेक। Karanji Lake re·angenga, Karanji Lake, saksan. Akela jayega. Mama baku. Bibalrangba sila. करंजी लेक पहुँच गया है अभी। उधर से आगे। हाँ। क्या हो? अच्छा। चिड़िया कहाँ है मिलेगा? चिड़िया, चिड़िया वाला। ये करंजी लेक भी। Kasna. Sokbajok Karanji Lake, sawi dakgiparara, an·senga biapde. Mysuru, Indian rongtalbatsranggipa city hai, uni mingsa. Do·oba bang·ade baming video-rango nikani gitade. Saksanha, akela me dongenga. Sakgniming, saksa chutti man·ja, saksan rorambaijok. Saksanba rorame nina nanga nina. Ian chance roram chutti man·a, mikkang jadi biang pil·naba dongajokde, aratenga dongna. Clean, rongtalbebea da·nang degen, India-o rongtalbatsranggipa city inako biming man·enga. Karnatakani Mysuru. Lake-ko mesokatai nok ja·mano na·songna, donchai nok. Boating ka·namachim, boating ka·na mura sakgni nangana ine saksan ong·nade ka·jaengjok kolachi. Do·oko nina re·angengjok, do·dirang dongaro. Andi an·sengaba burungrara. An·ching Garo istiba dakbarang dongode. Ai rana. Do·gep, an·ching do·gep dakbarangde donga iarang. Bol banji sila, wa·arangba bang·a, wa·a kantarara, wa·aba bol banji. Ai, paksade main road sing donggipani sepang. 70 ra·a auto-o. Iba zoo-ba re·angna somoi dongode re·anggen. Peacock. Do·o. Already నా తిరుగుతా ఉన్నాను, కపుల్ అంతా భలే ఉన్నాయి ఇక్కడ. Ready. ఆ colour dress. Iarang do·o sila, sila donga. Chona, matba donga ia, mat leka donga dakgipa. Hei, iarang do·di. Do·de. Ia okuma honi. Assam-oba bang·ade do·dide. Skang nikjok. Props la ia. Biarangba napenga apsan. Iba dal·a donga do·di. Mesokatgen na·songna. Ia. Ia dal·a. Open చేద్దామా? అది ఎప్పుడైనా అట్లా ఓపెన్ చేయి. అది వచ్చింది. Iarangan. ఇది డాక్టర్స్ వాన్ చెప్పు. Do·gep. Span అయితే అది కూర్చోవాలి అట్లా, అది ఎక్కడో వస్తుంది. స్పాన్ పోవాలంటే దీనికి పోవాలి మనం, అది కనుక్కుంటే ఉందంటే పోతాం అట్లే స్పాన్. Sini kalini rajahas-ide. Kali do·diming do· mandi, do·gepan dongaide, do·dide bang·a man·cheo. Bang·ja. Ong·katai nok. Ia do·di gipok. Do·di gipok. Do·di gipok. Sila. Da·o ia tower-o gadoe nigametna mengas, Karanji Lake-ko. Ka suma ka suja. Lake-kode nina nikkujaro, pakkoni ko nga. Lake-kode da usen di gambi. Lake-de dakle dal·jai, uano main road. Do·orarahai gimikon. Ia do·o silade mai dongjok. Chumkiking. Sko chaka do·o ugrik dakemna. Ia April phul, May phul dakbarang bibal balengjokde. Kala thakau de. Satu barang ha. Tower-o gadobae nigametengaha. Dal·jade dakle, video-rangode dal·a nika. Karanji Lake-ba. Entry 50 ra·a. Hai, bade alabok dal·gipa an·chingo donga dakgipa. Topona gadoe nina. Island-ba donga dakprani island. Dal·a balengaha bibal. Makkre. Ka·sin jimjimha pako. Ue neng·takna nok, iba island donga. Phul bibalrang ga·ake dongenga. Ian lake-de. Bolrangde. Ia tinga maikosa bibal ga·ake dongenga. Nisoenggipa sakantikon mitela, donai nokni ia video-kode, Karanji Lake-nikode. Bye bye.